Chapter mar 16. Pama Sarai bwong pa Abram ido fod k'onywolo rigo nyithindho. Bende ido go nigi nyatich ja Egypt ma nyinge pere bedo Hagar. Nyo Sarai owacho bong Abram, Neni pama, Jat fod ochobo an wok limo nyithindho. Akwayo in, kadhi iye bong nyich paran, nyalo bedo ni anyalo limo nyithindho gi go. Nyo Abram owinjo bong dwon pa Sarai. Nyo Sarai bwong pa Abram otero Hagar, nyich pere mobedo ja Egypt, sano Abram ido otieko bedo oro 10 i lowo ma Kanan, nyo omiyo go bong chwor pere, Abram, obedi chege. Nyo go okadho iye bong Hagar, nyo go onywoyo. Nyo i sa ma go oneno ni ido go onywoyo, go onego ach pere wang go. Nyo Sarai owacho bong Abram, Ng'ot paran obedi kwom in. Atieko miyo nyich paran iye kor perin. Nyo sa ma go otieko neno ni go onywoyo, nyo nyaka go nego an i wang go. Jat ong'edi i dier an kod in. To Abram owacho bong Sarai, Neni, nyich perin tie i ching perin, timi bong go gima yuro in. Nyo i sa ma Sarai otego marach gi go, go ong'wecho wok i fwang pere. Nyo japor pa Jat onwang'o go chegini mim pi ma tie i duth. Chegini mim pi i dhoyo ma kadho bong i Shur. Nyo go owacho, Hagar, nyich pa Sarai, ibino wok kune, bende ila kadho kune? Nyo go owacho, Nyaka ang'wecho wok i fwang pa ach paran Sarai. Nyo japor pa Jat owacho bong go, Kik i bong ach perin, nyo idhayere i yu piny chinge pere. Bende japor pa Jat owacho bong go, Ala uno dis perin swa, ni obedi kweth sano ji kinyal kwano dis perin, rupir obedo gun. Bende japor pa Jat owacho bong go, Neni, initie gi nyathi, bende ila nywolo wod, nyo ila lwongo nyinge pere Ishmael, rupir Jat otieko winjo chindo perin. Bende go la bedo nyach ma ng'eyo dudi. Ching pere la bedo kwom kis nyach, bende kis ching pa nyach la bedo kwom go. Bende go la bedo i pwang pa jomin pere je. Nyo go olwongo nyinge pa Jat moluwo bong go, In Were, i ng'at ineno an, rupir go owacho, Ayino won, a bende nyaka ang'iyo ka kwom ng'at moneno an? Ro gino olwong jwomno Beer-lahai-roi, neni tie i dier Kadesh kod Bered. Nyo Hagar onywolo ri Abram wode. Nyo Abram olwongo nyinge pa wod pere, ma Hagar onywolo, Ishmael. Nyo Abram ido nigi oro 86 i sa ma Hagar onywolo Ishmael ri Abram.